Bèl bonjou tout moun, nou jòdi dimanch 9 avril 2023. 2023 la, lèson niméwo 3 la, jòdi dimanch. Lèson niméwo 3 la, sé Lévanjil la ki san lafen. É tit a jòdi la dimanch, sé On liv èspwa, la ou ka twouvé anpil gras. On liv èspwa, la ou ka twouvé anpil gras. Apokalips 14, vèsé 6, sé pasaj la pou nou sa gadé an lèspri an nou. I ka di nou, lè ou gadé, mwen vwè on dòt zanj volé ho adan syèl la. I té tini on lévanjil ki san lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rèsté si latè la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, sé vré, èvè'w, tout èspwa pa pèdi. Liv a'w, pawòl a'w, sé pawòl èspwa. Pawòl èspwa plen épi gras. Wi, ou ka fè nou gras. Ou ka fè nou gras, menm si nou pa rèsté an plas, mé on jou fò nou rété trankil. Fò nou chwazi, kon yo ka di, antrè pil oben fas. Tini anpil sipozisyon kè nou ka fè, mé tini on sèl répons adan tousa, i adan pawòl a'w. Ou ka mandé nou dè kwè an vou. Ou ka pwomèt nou onlo biten, mé an réyalité, ka ou ka pwomèt nou, ében, sé lavi la ki pa tini lafen. Asi on latè plen soufrans, sé vré, mé pou on nouvo latè, la ou vwè tout sé biten la sa, tout tribilasyon, tout pè, tout pléré, tout biten ki pa bon ké disparèt. Tout biten ka fè nou soufè ké disparèt, pé ké tini soufrans ankò. Wi, Papa, a pa on mèsi pou liv la, mé an réyalité, sé on mèsi pou sa kè gason a'w fè pou nou. Annou ouvè nou pou pawòl a'w, annou lésé Lèspri a'w transfòmé nou, an non a gason a'w, mwen priyé'w, sé sa menm. An jénéral, lè ou vwè nou ka sonjé dènyé liv a Bib la, Apokalips, lidé a gras la, a pa sa kè nou tini an lidé an nou. Lè ou vwè kè nou ka pran an konsidérasyon mésaj a Bondyé pou sé dènyé jou la, an lidé an nou, souvantfwa, sé dé bèt pou fè nou pè, sé dé senbòl mistik, sé dé imaj ki pa òdinè, dé biten kè nou pa tini labitid vwè, dayè dé biten kè nou poko janmen vwè. Liv a Apokalips ka fè on menm kantité moun pè kè séla kè i ka trankilizé lèspri a yo, é sa maléré dè sav sa, malgré kè sé gras é èspwa ki an nannan a'y. Mé wi, sa nou vé di pa la, sé kè menm an mitan a sé bèt la sa ki ka glasé san a'w, adan sé avèti la sa avan pèsékisyon la pou sé tan rèd la ki douvan nou la, Bondyé ka ban nou dèkwa pou twouvé on satisfaksyon adan sali la kè i ka ban nou. Konyéla, nou ké li Apokalips 1 vèsé 1 jiska vèsé 3 la, mé osi Apokalips 14 vèsé 6 ki sé pasaj la pou nou sa gadé an lèspri an nou. É nou ké fè an sòt a mèt yo ansanm, sé dé pasaj la sa, pou vwè kijan kè non sèlman yo ka palé nou dè liv a Apokalips la, mé osi dè lévanjil la ki san lafen. Alòs, annou li sa. Apokalips 1, vèsé 1 jis vèsé 3. Révélasyon a Jézi Kris kè Bondyé fè'y sav pou montré séla ki a sèvis a'y la, sé biten la ki pou rivé toutalè, é kè i fè'y konnèt, ka voyé zanj a'y pou sèvitè a'y Jan, vèsé 2, ki ka garanti kè sé pawòl a Bondyé é témwanyaj a Jézi Kris, tousa kè i vwè. Vèsé 3, kè sila ki ka li é sila ki ka tann pawòl a pwofési la, sé lajwa pou yo, é kè yo gadé sé biten la ki maké adan'y, paskè tan la tou pré rivé. É Apokalips 14, vèsé 6 la, nou ka rèpran'y, pa ni pwoblèm. Lè ou gadé, mwen vwè on dòt zanj volé ho adan syèl la. I té tini on lévanjil ki san lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rèsté si latè la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Alòs, sa pou nou konprann, sé kè liv a Apokalips, sé enki dè Jézi kè i ka palé. Sé mésaj a'y pou pèp a'y. É i ka twouvé aplikasyon a'y èspésyalman pou légliz a'y adan sé dènyé jou la. Sé mésaj la épi anpil gras dè èspérans an nou èskatolojik la. Adan tout liv la, yo ka montré nou Kris kon mouton la sakrifyé la, é on pwomès a bénédisyon pou séla ki ka li, konprann é réponn pou sé vérité la sa ki ka twouvé révélé. Dapré Apokalips 1 vèsé 5 é vèsé 6 la, ében Jézi, ében sé sila ki enmé nou, ki délibéré nou dè péché an nou pa san a'y é ki fè dè nou on wayòm dè pastè pou Bondyé a'y. An Kris nou ka twouvé padon la. Gras la ka padonné nou dè sa kè nou fè avan. I ka pousé nou a antré an aksyon alèkilé. É i ka ban nou èspwa pou divini an nou. Kon di pawòl la, a mi an chanjman, a mi an chanjman vi an mwen. É wi, ki vlé di, an Kris nou délibéré dè chatiman é dè pwisans a péché la. É on jou ki pa lwen, nou ké osi délibéré dè péché la, i pé ké ka ègzisté ankò. Sé sa mésaj a dènyé liv a Bib la, liv a Apokalips. É sé osi on mésaj présé présé, ou yo ka ban nou avan tout kon on zanj ki ka volé vitman an mitan a syèl la èvè lévanjil la ki san lafen. Lévanjil, sali la pa fwa la an Kris, mò èkspiyatwa a Kris pou nou, pwomès a lavi la ki san lafen, a pa parapòt a sa kè nou pé fè, mé parapòt a sa Kris fè pou nou. É tousa, an koumansman a mésaj a sé twa zanj la. Sé sa menm. Ou pé di yes. Ében, sa pa dwètèt siprann nou kè sé mésaj la sa ka twouvé yo sé dé mésaj ki tini anpil gras, dé mésaj pou bay èspwa, dé mésaj la ou vwè nou ka twouvé asirans pou nou lézòt, kréyati kasé é ki ka soufè. Nou pé rété fasilman obsédé pa sé bèt la é sé avèti la a sé dènyé jou la, kon nou ka vwè'y maké adan Apokalips. Ki mannyè pou nou aprann adan tousa a tyenn doubout an nou? É adan sa kè nou pé pa tèsté, kè sé mésaj la ki pli enpòtan la adan liv a Apokalips. Mò a Kris an sakrifis pou nou. É sé si sé kèsyon la sa kè nou ka bout lèson la pou jòdi la, é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil. Kon an di avan koumansé, mèsi anpil pou liv la sa, liv èspwa la sa, mé sé pli plis pou Jézi Kris, gason a'w ki mò pou nou. Mèsi pou sé révélasyon la sa. Kè pawòl a'w chak jou pòté nou plis an plis pou kè nou sa rivé dékolé dè latè la sa. Wi, dékolé, mé pa avan kè nou fè travay la kè ou voyé nou fè la. Pòté bon nouvèl la jistèman a lévanjil la. Lévanjil la ki san lafen. Paskè tini anpil moun ki fen, mé fo pa kè yo manjé nenpòt ki biten. Paskè tini osi anpil moun ki swèf, mé fo pa yo bwè nenpòt ki biten, nenpòt ki pawòl. Pou pawòl la pa tini chimen kè i pé pa fè, pa tini koté kè i pé pa pasé. Bildozè a fwa la ké pasé, ou pé dakò oubyen ou pa dakò, an pa di kè i ka fòsé pasaj la, mé i ka trasé'y. É sé vou a sav si ou ka swiv pasaj la sa, ouben si ou ka rété adan kannivo a lanmò la. Paskè san Jézi sé adan sa ou kè nou yé, adan kannivo a lanmò la, an men a lènmi la. A pa si laplas Viktwa la ou kè i ka menné nou. Sé Jézi ki pé menné nou si laplas Viktwa la. É zò konprann nou pa palé dè Lapwent. Mé sé on koté an pa menm sav si sé an pwent a syèl i yé, ola i yé, mé a pa Lapwent. Mé sé la pou nou pwenté. Sé la pou nou fè pwentaj an nou. É ki mannyè pou nou fè'y? Ka viv dapré jan kè i mandé nou, ka pòté bon nouvèl la. Wi, ka kopyé si Jézi. Sé sèl mèt ki ké ba'w lotorizasyon kopyé, mé kopyé si'y. Konsa, kopi la kè ou ké pé rann la ké tanponné épi on bon nòt, on bon nòt ki ka di antré adan lakontantman a mèt a'w. Mèsi anpil, Papa, pou plis ki kat liv mésaj la sa ki adan liv a èspwa a'w la. On liv kè ou pé pa pézé, mé ki ka pézé onlo adan désizyon kè nou dwètèt pran é koté la kè nou vé twouvé nou. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.